Gitalgipa koborna na·simang sakantikon songsai rimchaksoa. Sakantina namgipa antam nam. An·chingni Meghalaya nikenggipa ripengrang. Minio sigipani giminan, obostani giminan. Da·ona kingkingba manderangni golpoan bon·kujaenga. Newsrangoba iako aganan matchotkuja. Social mediarangoba manderang iako golpoan bon·kuja. Police officerko mitamde social mediarang gita share ka·enga. Rokom rikit aganenga. Ripengrang, iani giminba basakoba discuss ka·gen. Kra·changpila basakobade. Je ong·bo, da·alo obosta ong·ani giminde ripengrang. Raja Raghuvanshi, je mandean siangaha mo. Sonam Raghuvanshi ia jikgipa. Mai mai dakgipa obostako daka. Iako na·simangna anga da·alo talatgen. Videoko nienggipa ripengrang, na·simang videoko bon·e niangbo. Re·anggipa sal somoini an·ching nikna man·a. An·chingni Meghalayao mo. Maikode agankuja. Kra·changpiljok. Chonnika, onnika. Oniaka. Rokomari an·chingni Meghalayani governmentko, Meghalayani policeko, manderangko chonnikjok online gita. Jade ia manderangni kosako da·alo an·chingni Meghalayani mande, local donggipa Sohrao, Shillongo rallyko dakangjok. Jerangan an·chingni Meghalayani kosako defame ka·achim, namgijagipa kattarangko agana. Ia manderang unconditionally kema bi·na nanggen, apologize ka·na nanggen, aro ia manderangni kosako an·chingni Meghalaya government action ra·na nanga ineming agananiko nikna man·a. Actionba ra·na nanggen, ripengrang, mai dakgipa kattakode aganja an·chingni Meghalayako, an·chingni Meghalayani manderangko. Tourism safe ong·jana. Uachide crime ong·ana. Ua dakgipa kattarangko social media-o bang·en nikna man·a. Indakgipa kattarangko nikani gimin, rokomari aganani gimin, tourist-rangba mitamrangde kenpaa, maina psychology effect ong·a mo. Na·a angaba kenaigen, indakgipa kattarangko agangenchim ong·ode. Sawa kenjawa mo? Gimikan an·tangni janggina de kena. Ia gimikko da·o social media-rang gita manderang golpoenga. Newsrangoba on·enga. Bang·a manderangni agane golporangko nikna man·a. Bon·an bon·kujenga aro katangkugen ripengrang iani giminde. Mitam mitamrangde an·chingni Meghalayani outside-o donggipa manderang North East jeko agangenchim ong·ode social media-rang gita kemarangko bi·atenga. Agana jaman jaman. Mamungko ma·sigija uigija an·chingni Meghalayani manderangko, Meghalayako, Meghalaya government-ko rokomari agana. Meghalayani governmentba da·ode iarangni gimin initiate action-rangko ra·gen ineming aganenga. Ong·jaode unconditionally apologize ka·na nanggen an·chingni Meghalayani manderangna, ingipakoba dingtang dingtang media-rango agananiko nikna man·a. Aro ra·naba nangchongmota. Ramram ong·jajok. Nidikpiljok an·chingni Meghalayani manderangko agana. Bebe gita ia manderangko rim·na man·jagenchim ong·ode an·chingni Meghalayani manderangna, North East-ni manderangna, uarangna namjawachim. Rokom rikit agangenchim, kam ka·giparangko, aro uano poraigipa bi·sarangna neng·nikaniko ra·baanaba dongachimkon. Maina an·chingni North East-ni manderangkode mikron nian dingtanga. Iade fact, anga an·tangba ma·sia, ua biaprangchi dongeming mo, bisongni mindset-ko. Ua mindset-kon bisongde bon·atna man·kujenga. Kattade. Ian ge·sa high profile case ong·jok. Home Minister-ona, Prime Minister-ona, Chief Minister-ona, skanggipa changna an·chingni Meghalaya indakgipa obostako chagronga mo. Media trial, media-rangni pressure ka, Chief Minister-rang golpoa, uian dakgipa obostako da·alo an·ching nikna man·a, an·chingni Meghalayao. Iani gimin. Iako man·jagenchim ong·ode aroba an·chingnade kracha·anin ong·genchimkon. Bang·en bisong chonnikgenchim. An·chingni Meghalayani manderang kakketgipa ong·a. Maina kakketgipade pangnan chea mo. Indaken ong·aijok. Da·ode gimikan ma·sienga, mai dakgipa Meghalayani mande. Sing·a, na·simang bang·ni comment section-o iani gimin share ka·na man·gen. Indakemang da·o gitalgipa twist storyde mai dakgipa mo. Jensalo Sonam Raghuvanshi an·tangni segipako so·ota mo. 23 tariko. So·otemingba bide an·tangde katangjok. Sakgittam manderangmingan mo. Garion katangna nanga bisongni garion ra·bagipaon. Indakemang da·ode katangemang an·tangni mikchagipamingan, Raj Kushwahamingan dongjokna, mikchagipani nok baraoan bina arrange ka·a ineming aganenga mo. Da·ode ia information-rangkode gimikan UP-ni on·atenga, UP police-rangoni, UP government-oni. Iako news-rangoba nikna man·enga. Na·simang Google-rangoba type ka·e nina man·gen. Indakemang da·ode ripengrang, ia me·chikkon dingtangmancha an·tangni mikchagipaan gimikkon arrangement ka·gipa ong·a. Aro an·tangni segipa sia somoioba ia me·chikara dongana uchin. Ineming aganenga mo. Bini mikchagipaba present ong·ana. Ua manggisiko ra·anga somoioba. Raj Kushwaha. Indakemang da·ode ia me·chikkode an·tangni mikchagipa Raj Kushwahan Ghaziabad Banarasi Highway dhabao donangjok. Ian bisingni plan ong·a dingtang manchamo. Ia me·chikara an·tangni ma·a-paming golpoachok, ma·a-pasai biko de aganenggnok. Nikesa surrender ka·ahamo. Ian dake ong·de ong·a. Do public-rangni doubt ong·anide, ma·sina nanganide. Ia me·chikara, jikgipara, maini gimin an·tangni segipako so·otamo. Mai motive, an·ching gimikan speculate ka·enga tangka poisani gimin so·ota nanga aro mikchagipa dongani gimin ning·mamo. Beben ong·de ong·a iaba, tangka poisani giminba so·otenggen. An·tangni mikchagipaming mai dakgipa kattarangko golpoenggen bisong secret. Uakode darangba uina man·kujenga. Jensalo ia me·chikko aro manderangko, gipinrangko interrogate ka·genmo, statement ra·gen, uanosa bon·eming ma·sigen. Andakemang gimikkon da·alo an·chingni Meghalaya-ona rimbaengjok, rimbani ja·man crime scene-ko recreate ka·gen. Mai medike so·ota, banona re·anga, mai daka ia gimikko an·chingni Meghalaya Police kanda ka·gen. Uni ja·mansa ka·sin ka·sin iano involve ong·giparangko, kam ka·giparangko ma·sigen. Da·ona kingkingba manderangni doubtful mind dongkuengamo. So·otade so·otaha, maini gimin so·ota, mai a·selni gimin, iakode darangba namedike ma·sikujenga. Ia me·chikko namedike sing·sandijokosa, namedike bon·e tale ma·sigen. Dada an·tangni demechikgipako pagipaba bebe ra·jenga, ian dakgipa kamrango involve ong·animingbamo. Aro Raj Kushwani nogipa, uaba agananiko nikna man·a, bebe ra·jenga. वो लोग कभी ऐसा नहीं कर सकते। आपका भाई कभी ऐसा नहीं कर सकता? कभी भी नहीं, वो दोनों ऐसा नहीं कर सकते। विक्की और राज, वही दोनों मेरे भैया हैं, वो दोनों ऐसा कभी नहीं कर सकते। ये नहीं जानता कि मेरे भाई ने कुछ नहीं किया। आंटी, सो जाओ, प्लीज। भाई, संगत कर लेते हैं ना, छोड़। अरे, ठीक है, एक साथ में कर लेंगे। हाय, वो भाई। भाई, वो तो बहुत गलत। Bebe ra·jawa oe rang·gede dakgipa kamrangko ka·ani gimin. Bisingni matcha buti, mi·mang buti dakgiparangkode darangba uina man·jamo, indakgipa kamko ka·genchim ong·ode. Darangba indakgipa kamrangko ka·ode, darangmingba golpoani dongjawa. Mane iade secret plan ong·a. Bisingni premeditated chanchimna dakgipa kam ong·a. Uni giminsa manderang surprise ong·enga. Sawa ma·siamo. An·tangtangni manderangan ma·sija. Mai dakgipa punishment-rangko court-ni gita ka·gen, iakode an·ching re·baenggipa salsome ma·sigen. Ia me·chikde da·oba deny ka·engamo, jechakenga. Biara murder ka·ja inemingba. Indiba darangan bebe ra·jawa, bini dakgipa kattako aganani gimin. Mane iade plan gnang, plot ka·jok. Sakgittam manderangko contract ka·eming an·tangni segipako so·ota. Chanchinibo ripengrang. Indore-oni an·chingni Meghalaya Shillongona so·otna mangmang mai dakgipa plan-ko ka·emina ra·baamo, rimbaa segipako. Ian dakgipako kam ka·gen ineming an·chingni local-ni manderangba darangba uiaba uijamo. Sawa ma·siamo. Namgipa chanchianikosa ra·e re·baenga gimikan. Aro an·chingni local donggipa manderangba gimikan dakesa chanchienga. Dada iarangni giminba an·chingni Meghalaya mai dakgipa step-rangko ra·genmo, iakoba an·ching ja·mano nambate ma·sigen. Indiba da·o ong·enggipa obostani giminde, an·chingni image-rangko nosto ka·jok. Rokom rika dak aganamo, nidikangpiljok. Na·simang maidike chanchia ripengrang, na·simang bangni comment section-o iani gimin share ka·na man·gen. Jerangan video-ko nisoengachim, namnikengchim ong·ode na·simang ia video-ko ripeng skarangna share ka·na man·gen. Gital ong·e jerangan na·simang video-ko nisoengachim, subscribe ka·e donangbo, changgipino namgipa koborrangko na·simangba nitaina gita man·sogen. Nisoenggipa sakantiko na·simangko mitela.